Adina kita anak beru, mulo balik kerina gegeh kalimbubu. Ula ndo bahan ida. Ula bage. Jadi, ula kita ngarap kenimbalen. Ula kal arapken. Asal kecewa nari. Kecewa lah, mesti lah. Sikap berkun bage, dua bage, beda satu bage. Bage. Wajib kita tunduk kali, tanda reh ringan tena. Halangan yang penting tuh. Kan beri si geluti. Si geluti, bala. Dahi-dahi ini tak ada. Kira-kira. Kadang dia suka bagi ya. Bage. Beli JK. Memang ini dia. Ini dia. Ini kalau dia sudah ini. Oh, kalau suka gini. Tapi adalah dia ada kerja aku ya perlu kuda. Ayolah. Tapi ganggu anak-anak ai. Burung-burung. Burung-burung. Aku sekali nggak kerja lain. Ini dia terjadi cukup ni. Berarti dia tinggal ngerana sifat senai? Kami pernah melingin. Kerna penimbang. Aku sahabat pigi-pigi warga hinna ni. Pertama na pesen dengan cen. Gagal me kak du bagi pengeran. Ya, Rendo ni. Itu nggak dulu, ya. Lagi AP mah kita. Dia kalau pikiren na, lakin kau kak ukur kena pe bedan demikian bage ia. Adina kita erban dahin, enggo me siban tunggul tabo bage. Keris dia gudu, mulak itu. Jala darah. Kau pernah bage ka ya, Pak? Kerja emeritus kam. La nterem si reh. Jadi kerja si ndeka, si jarang ia ku gereja. Nterem si reh. Mun-mun nenuarina ka, ertina me adi kerna kerja-kerja pe, misalna lah contohna, la kap banci teratur-aturken kita. La teratur-aturken kita. Ya, memang kan begitu. Terbang ke dia sibuk. Seru. Kita bela.